Pasewa pakbal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masuk ke sini, Om. Mau ka sewa alat ka. Aga, KTP tong. Tabe. Mau sewa apa? Mau ka sewa ayung-ayung, Om. Oh, hammock itu, Dek. Oh, iye, itu. Apa lagi, Dek? Sama paklapara, Om. Oh, matras. Oh, iye, iye, itu matras. Iye. Tena mo? Satu pi ka, pammaja. Apa pammaja? Jauh ko mai di Aliska e. Malli punna ri pammaja, tena rinni pammaja. Kau piti gana-ganai ko. Yang penting tidak piti gana-ganai ka. Itu iya yang anua e, yang alat memasaka e. Kata ki jangan palakin ner piti gana-ganai. Kuking set anjo arenna, tarajung. Ini gitu? Iye, lengkap kayanya ini, Om. Jangan lupa di, Om. Iye, makasih. Woi, woi. Tena mo nurain anjo. Dek, kenapa ki? Iye, lengkap ji kayanya ini, Om. Dari ji kulupa. Jadi, pakbayaranna, tarajung. Oh iye, tawwa.